Amigos, aquí de nuevo enseñando a mis amigos que hablan tzeltal. Te bin ya jnoptik yo'tik, amigos, kamigotak, ja' te bin ut'il ya jmuktestik te icono, bin ut'il ya jtup'tik bael para que ya kiltik te protector de pantalla. O bin ut'il ya jpastik organizar automáticamente. Este, ya jk'an kak'beyex anopik yo'tik. Jich yu'un te muy fácil, aunque, este, pero a veces te fácil yilel, pero k'alal ya x-och jnoptik tal, mero wokol la kiltik, o a veces ma jtajtik ta nopele. Jich yu'un te bin nax ya jk'an kak'beyex anopik yo'tik, ja' nax tut nax. Pero antes, bueno, kak'tik música. Bueno. Te bin ya kak'beyex anopik yo'tik a tut kom nax, pero a veces importante. Ja' ta skuenta bin ut'il ay te pantalla y sok te iconos. K'alal ya jnoptik te computación, a veces ya xchiknaj tal te iconos te li' ta banti computadoratik, y a veces ya kak'tik protector de pantalla, y a veces ma xkiltik lek, y para que ma jk'antikix, a veces uno por uno ya jpastik eliminar, a veces kak'tik eliminar, y ma jichuk ya sk'an, y a veces ya to jk'antik ya xchiknaj tale, y ma xju'ix como eliminado ayix. Pero te bin nax fácilmente ya xju' ya jnoptik spasel, ja' te bin ut'il li' ta banti opción clic derecho. Teme awa'bey clic derecho, ya xchiknaj tal te yan ventana ta banti ver. Y teme ya xbootik ta banti ver, ay li' ay te yan lista de, este, te bin ya sk'an ya xju' ya jpastik. Y ay li' ay opción li' ta banti mostrar iconos del escritorio. K'alal ya kak'tik mostrar iconos del escritorio, ya xch'ay bael, ma chikanix bael, y ma yu'unuk eliminado ayuk, sino que oculto nax ay. Y sok teme ya jk'antik ya kiltik tal yan vuelta, yan vuelta ya xbootik ta banti ver, y ya kak'tik ta banti mostrar iconos del escritorio, y ya xchiknaj tal yan vuelta. Y ja' jich fácil nax, y tanto ya xju' ak ta ini te, teme ay awich'ojix li' ta banti te la computadora te gadgets, ja' nax jich yan vuelta, teme awa'bey mostrar gadgets, y ya xtup' balek, y sok teme awa'bey sujtel tal yan vuelta, ya nax awa'bey mostrar gadgets en el escritorio, y como pone ya xtal yan vuelta. Y ja' jich fácil nax para que ma yu'unuk uno por uno que x-och atup'ik a. Jich yu'un yan bin ya jk'an kak'beyex anopik a te bin ut'il ya jpastik organizar te iconos. A veces te k'alal ya x-och jnoptik tal, jujun a ya x-och jnoptik tal, uno por uno, jujun a ya x-och jnoptik, y a veces ya xjalajotik. Pero te computadora yich'oj automáticamente ya spasbey organizar. Teme kak'tik opción clic ver, ya xchiknaj tal ta banti ini, y ya ya'bey tal awilik ta banti organizar iconos automáticamente. K'alal ya awa'bey clic ta banti organizar automáticamente, ya spasbeyex organizar spisil, jich bit'il la ku'un ini, organizado ayix, aunque ya jnit tal li', ya sujt bael xan, ya jnit tal, sujt bael, y jich yu'un ja' función yu'un, para que ya jich ya apasik a, y sok teme jo'tanik kiltik protector de pantalla, ya nax awa'bey mostrar iconos automáticamente, ya xtup' bael, y ya nax jich ya te yan gadgets, ya awa'bey ver, y mostrar gadgets en el escritorio, y libre ya xjilix a te apantallake, y jich ya xi' awilik. Y teme ya ak'an awa'bey tal yan vuelta, mismo nix ya xbajix ta banti ver y mostrar iconos en el escritorio. Y fácil nax, y tanto jich ya apasik, te ya xlok' te gadgets. A jich, este, xju' ya apasik. Y ja' nax, este, tut enseñanza ya la jk'an kak'beyex anopik yo'tik, jich yu'un teme ay te bin ya ak'an anopik, este, xju' ya awalbonik talel. Y sok, este, y ja' nax te tut tutorial te la jpasbeyex talel, y yan vuelta ya wan jmojtesbeyex yan bin ut'il ya xju' jtuuntik te computadora. Jich yu'un ja' nax la ora to, y Kajwaltik ya'beyex bendición te banti ayex, y ja' nax tut tutorial, y yan to vuelta.